Senina sembuyak kami parani Sembiring. Mari Impal. Aina kam, ya, mari nak. Bapa Cinta, arende kita, erkiteken kalimbubuta pekepar enda erbelas, gelah siapit kalimbubuta enda, arende kita. Ya. Enggo cek kerina. Ya, enggo cek kerina Impal. Si tenahken enggo cek kerina, Pal. Enggo cek kerina Impal. Ya, sungkun kami kam sekali nari kalimbubu kami, enggo kam cek kerina. Enggo? Bas kam lebe sukut. Bas kam sukut Tarigan mergana. Bas kam Sibero batangna, enggo kam cek kerina. Mami Nila turangku, enggo? Ya, man bandu kam kalimbubu kami. Enda enggo kam petala-tala ras sembuyak seninandu, Tarigan si nterem, bage pe biak senina sipemeren, sipengalon, siparibanen, bage pe sipengalon tukur erkundangken kami anak berundu. Jadi bas penenahkenndu nandangi kalimbubu kami enda, e maka erbelas me kam man bandu kam kalimbubu kami. Ya, apai kam si ngalo-ngalo i bas percakapen, bage pe kinihamaten nandangi kalimbubu. Mejuah-juah man banta kerina, si nihamati kami kam, kalimbubu kami, si tergelar kalimbubu singalo bere-bere, si apai pe kam la ernobahen, si nihamati kami kam, kalimbubu kami si tergelar singalo perkempun. Si apai pe kam labo ernobahen ras temandu sendalanen kerina. Jenari si nihamati kami, teman senina kami, senina sembuyak kami, Tarigan mergana si nterem, rikut pe la ketadingen senina sembuyak kami, sipemeren, bage pe sendalanen kami kerina. Isehken kami bujur man bandu, kam kerina kalimbubu kami ras puang kami, bage pe kam senina sembuyak kami, i bas petenahken kami kerna perjabun anakta, bere-bereta, kempundu. Bujur kal nindu kami man bandu kam kerina, kalimbubu puang kami ras senina sembuyak kami, i bas enggo reh kam petugungken kerna dahinta enda. Sentabi kal kami man bandu, kalimbubu puang kami, senina sembuyak kami, i bas pengalo-ngalo kami si kurang sikap akapndu, labo erkiteken meros kami, tapi erkiteken kurang beluhna kami ngalo-ngalo kam kerina. E maka, bas panggungndu kari erbelas kam kalimbubu puang kami, bage pe teman senina sembuyak kami si nterem, gelahna gedang panjang perjabun kempundu, bere-berendu, anakta kerina. Jenari si nikelengi kami kam kerina anak beru kami, si apai pe kam la ernobahen anak beru kami si lima merga. Lanai ieteh kami ngulihken keleng atendu si enggo isehkenndu man kami. Uga pe situasi kami kalimbubundu tetap kami tatang-tatangndu. Malem kal ate kami, ertoto kami man Dibata, gelah sehat-sehat mejuah-juah kam kerina anak beru kami. Maka seh kari dungna dahinta enda, tetaplah iarak-arakndu. Gelah ula kemalun kita i bas ndahiken dahin impalndu permenndu. Bage me ning kami kalimbubundu, i bas kurang beluh kami anak beru kami. Kam nge enda menang penjarui i bas jabu kami kalimbubundu. E maka ertoto kami man Dibata kam tetap mejuah-juah sehat-sehat kami pasu-pasu Tuhan. E maka bage me ning kami, man bandu kam senina sembuyak kami, erbelaslah kam nandangi anakta ras bere-bereta. Lah Tuhan Dibata si masu-masu jabu si mbaru enda, sehat mejuah-juah ia perjabunna. Enda bas kami nari, lit denga kari si nambahisa senina sembuyak kami. Mejuah-juah man banta kerina. Ai sentabi kal kami. Kinihamaten ndai enggom ipeseh senina sembuyak kami i bas Tarigan Sibero nari nandangi kam kerina kalimbubu rikutken ku puang. Jadi, bage ka nge kari ngenca pembelasken kami, sentabi kami. Jadi, ai aku meriah kuakap. Artina, Seri nge kuakap, aminna kam Sibero ningen, kami Tarigan Gersang ningku sekali. Adi menurutku dah kam seri nge, tahun produksina saja ngenca beda. Makana dahin-dahinndu, dahin-dahin kami kang iakap kami. Jadi, dahin-dahin iakap kami bage. Jadi, ersentabi kal kami, mungkin ntah lit gia kurangna iakapndu. Uga pengepkep kami kam. Cek. Da kami pe mate, ku jarang ngerana, kujemak saja pe mate ia. Jadi, Cek, cek. Ersentabi kami, ya. Jenda me jalanta siajar-ajaren ku lebe wari. Jadi, melala denga kari dahin-dahinta ku lebe enda si harus sidalani bage. Jadi, langa kabo kari tentu ntah bas kami Tarigan si apai ka. Jadi, kami ka pagi ertenah man bandu. Meliar ka kam reh, ma bage ninta sembuyak. Kami pe bage, ntah bas Sibero ndai kangkar sekali nari, terbuen ka kami pagi reh. Bage ya. Jadi, em lebe bas kami, janah man kaka kami Mamak Lumbung, selamat ningen kami lebe sekali. Artina, ya, perjuta. Artina em jadi contoh, enggo ngasup kam pebelin-belinsa janah naruhken anakta, enggo banci seh pak sepaksa enda erban peradaten kerna perjabunna. Jadi, em situhuna kebanggaan man kami, ya. Jadi, lit denga dua nari anakta, ya, pekena-kena ka man bandu, gelahna anakta si dua pe pagi reh raturna siban. Em harapen bas kam nari, sehat-sehat kam, tambah-tambahna rejeki ibereken Dibata man bandu. Janah pe man anak kami ras bebere kami, Ila ras Jisi, bage me nakku. I bas bapakndu nari, melala memang tantangan si harus ihadapindu bas dahin-dahinndu enda. Jadi, em harapen kami bas bapakndu nari, megegeh kena, tetap erpengendes man Dibata, aminna la pe pagi kam jenda erkuta, ya, la pe banci pagi e carana iulihkenndu kinirehen kami, kelatihen kami i bas ndahiken dahinndu e, seri nge nakku i kuta pagi iterapken kena. Sekali-sekali pagi kena reh ku jenda rembang reh kerja, reh kena. Adi eteh kami kena reh, la kena reh, lit dahin kami, megelut pagi kami. Jadi, em harapen kami, tetap semangat. Jadikanlah kai si dalanindu selama enda menuju perjabun em jadi kekuatan man bandu guna membimbing rumah tanggandu menjadi lebih baik. Juah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur. Terpuji gelar Tuhan, seh jam karaben wari enda, iberenda denga kita gegeh ras kesehatan. Enda gejap kami labo erkiteken beluhna kita ngerawat kesehatan, labo kita beluhna ndalani kegeluhen enda, tapi pelin-pelin keleng ate Tuhan. Jadi, pemena ate kami ngatakenca persentabin, ras sehken kami kehamaten man kam kalimbubu kami, si itenahken kami, terus kam ku puang ni puang kalimbubu kami, si mungkin bas paksa si gundari hadir kam petunggungken pehagaken kerja kempundu, bere-berendu, anak kami, rikutken ras tenah si ipeseh kami man kam. Persentabin kami enda, sentabi kami kalimbubu man kam terus ku puang, mungkin la idah kami perkundulndu, mbereken kehamaten, pendudurken kami isap kampil man kam, enda ersentabi kami, labo erkiteken karus kami. Kami nge enda anak berundu si harus denga terus erlajar. Jenari man kam kekelengen kami, sembuyak kami Sibero mergana. Malem kel ate kami sembuyak bekas penenahkenndu kami, ikut muat bagin i bas ndahiken dahin kerja anak i tengah jabundu, anak kami ka nge, bere-bere kami ka nge, sembuyak senina. Kela kami ka nge, e makana ras-ras kita ngarak-ngaraksa. Malem atendu pejabuken anak, man kam kekelengen kami kaka kami, Nande Lumbung, tambah-tambah gegeh ras kesehatenndu. Idah kami pe ercerahna ayondu bas wari si sendah bage. Jenari man kam kela bere-bere kami, Riko ras Nila, selamat ya anakku, bere-bere. Situhuna meriah ngukur kami. Aminna pe bas paksa erbage-bage si ialaken kita i bas ndalani kegeluhen enda, enda me si sikapna Tuhan, bagi akap kami. Kam lanai bo beluh kami ngajarisa, sababna kam datasen nge duana, enggo kam serjana, bage ya. Buat si mehulina. Jenari kuta pe kam pagi erkuta bere-bere ras anak kami, si mehulilah babandu ku jah, gelahna kinulin-kinulin ngarak-ngarak kegeluhenndu bas pelayanan bage pe bas jabundu. Jumpa kam pagi si nampati kam i bas kegeluhen enda i tengah-tengah jabundu. Jenari man kam anak beru kami, si apai pe kam, labo erkenda buah nidah kami. Ersentabi kami, adi la tungkirken kami kam, la sempat kami nungkirken kam ku dapur, i bas kam nggestungi api, bage pe i bas kam pesikap si lit i tengah-tengah kerjanta enda. Lupa kami, absen kami, alpa kami nudurken isap, ntah pe inemen man bandu. E ola tambah-tambah ku pusuhndu, anak beru kami, silih bengkila ras kela kami, bere-bere kami. Enda la beluh kami enda situhuna. Jenari pagi ku lebe enda, erlajar kami uga cara engkelengi kam, anak beru kami kerina. Ola tambah-tambah ku pusuhndu, nambah kemalemen ate rah man kam kerina. Jadi bagem senina sembuyak kami, kam tergelar Sibero mergana, jenari pagi bas dahin-dahinta ku lebe enda, dalinta lajar nge enda kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, bujur. Perpulungen si meriah ukur, sikataken bujur man Dibata, soalna kita enggo enda banci pulung bagenda rupa alu meriah ukur. Pertama-tama lebe man bebere kami Jisi, man anak kami Nila, selamat ningku man bandu nakku, bage pe Jisi. Arapen kami bapandu jumpa kam si nangkih mayang ras si nutu cimpa. Em ia intina perjabun, tapi adi bas iman ningen bas Tuhan Dibata enda kuakap kam nge beluhen duana. Adi aku secara pribadi labo kel aku beluh, cuman tek aku man Tuhan bage saja. Anak kami Nila enda sitik kuturiken man bandu Jisi, ia enggo ndekah itadingken abang merenda. Jadi terbeluh kam, ia lit perganina. Soalna si kuteh ia SMP denga merenda enggo lawes abang merenda. Jadi kamlah terbeluh man anak kami Nila. Jadi ja pe kesalahenna surut kam. Bage pe man kam anakku Nila, i ja pe kari idahndu kesalahen Jisi, ya, surut kam. Ja kari ia enggo kari surut, e banci ka gasndu, bage ya, gelah ola kena jumpa das. Ence pemindonku man bandu kam duana. Nah, seterusna man kam kaka, pesehat-sehat bandu ka. Sehat kam gelah lit denga pagi anakta si dua e, banci ka pagi si apa meriah si ban perjabunna. Nah, seterusna man kam anak kami Romi, ja kam ndai. Enda dah nunggu reh anakndu. Jadi endam pagi sura-surandu seh ku pudi wari enda. Bage pe ras permain. Bas latihndu e pagi lit nge pagi ulihna. Enggo alokenndu Nila enda jadi anakndu. Je pagi enggo reh kari pagi rejeki man bandu. Seterusna man kam kerina Tarigan Sibero, sehat-sehat kam. Kam pe ena enggo me ena anakta anak perana si nguda-nguda kari rumah. Maka pagi ertenah ka kam, mis ka kami reh. Gelah meriah ka pagi si ban acarata ka i jenda ntah pagi i Siput. Pagi ikapndu si meriahna, ntah Barelang ena, si sewa jah je gedung e. Ya, endam bas aku nari sitik bas kami senina sembuyakndu. Mejuah-juah kita kerina, bujur. Juah man banta kerina, si kelengi kami kam, senina kami Tarigan mergana. Perlebe kita ngataken bujur man Tuhan, kai si menjadi rencanata seh paksa enda, i bas perkuah atena, ipasu-pasuna kerinana. Ndai enggo turikenndu kerna uga kita ngaturken ngerencanaken dahin-dahin enda. Ras i bas kami pe seninandu ndai, nggejap makana i bas la beluh nde kami ngenda kurang beluh i bas ngaturken kerna dahin anakta enda. Jadi, ngarap kita gelahna ku lebe enda, kerina dahin-dahinta i bas tegun Tarigan mergana banci ersikapna si bahan. Jenari man bandu anak kami, beru Tarigan, ras bebere tah pe kela kami. Enggo ndai begindu piga-piga si erbelas man bandu. Perlebe tentu kam selaku serayan Tuhan. Ngarap kami gelahna dahin pelayanenndu ku lebe enda banci lebih iutamakenndu. Gelahna kai si menjadi harapen banci kam kari tes pikaris, enggo banci kam terima jadi pikaris. Adi enggo pikaris, lit kemungkinen jadi pendeta, la ka bage nga. Adi mejile ka pelayanenndu. Em tentuna kami ngarap kerina jenda i bas gelar Bapandu nakku ras kami mamandu bere kela. Jadiken jabundu e jabu si memang patut jadi usihen. Adi bas perpulungen e melala nge enda melantan. Tapi adi kam serius, kai pe nina perpulungen, nina jelma si nterem, si penting dahikenndu dahin Tuhan. Aman kerinana. Bage pe man kam, kaka ningku sekali, tentu keriahen ukurndu jadi keriahen ukur kami. Labo kam ngenca meriah ukur i bas jabuken anakta enda, kami pe sangat bersukacita. E maka mejuah-juah ka kam, sehat-sehat kam ku lebe enda, gelahna sidah pagi kesangapen, ketuahen, kebayaken bagi si token kita man keluarga, kelata enda, bereta enda, jadi pagi man bana. Jadi, enda saja i bas kami, i bas Batam Center nari, Dibata si masu-masu. Man bandu kam sembuyak senina kami Tarigan Sibero pada umumna, kataken kami selamat i bas pejabuken anakta, sehat-sehat kam ras mejuah-juah kam ras keluarga kerina. Jadi, ya, ma enggo sikap gi nande Lumbung, oh bage. Jadi, ertina bagenda. Enda dahndu sembelah rekerja ma bage. Setuhuna jenda perlu denga kita erlajar kerina si pulung enda. Nga bage. Gelah muat si mehulina, langa aku pe nai ku Tiga Lingga, ku Deber, sembelah kang. Bage maksudku. Ya, si tak je lit nge kerina oratna, tapi mehuli enda. Ya, maka si la hulina tadingken saja kerina. Bage. Jadi man kam pe anak kami ras bebere kami, kam sada dahin, sada jurusen. Bage. Ilmundu seri. Adi seri ilmu, hati-hati. Hati-hati, ape ka jumpa ka beru Tarigan. Kape. Maka sekalian anakku. Oh, bage, berundu e, ya, turunken sitik. Turun beru Tarigan pe kam, turunken sitik ilmu beru Tarigan e. Sitik saja bage, gelah. Sebab kesuksesen bebere kami jabundu, kesuksesen kena ras nge, bage. Jadi terakhir, Dibata si masu-masu kam, sehat-sehat kam, juah-juah kam, malem atendu meriah ukurndu, i bas gelar Yesus. Amin, amin, amin. Bujur. Kataken bujur man Tuhan, i ja enggo ka kita pulung i bas tengah jambur enda. Jenda kami ngerana tegun sembuyak sepemeren. Jenda ikataken kami man kam keduana pengantin, sangap perjabunndu jumpa bulan ras matawari. Bage ka pe man kam kerina Tarigan mergana pe pelarken ndu bahan, sehat-sehat kam kerina. Man bandu pe bibi kami nande Lumbung i jenda, kam idah kami megah kal akapndu. Meriah kal ukurndu. Sebab aku pe ngatakenca piga-piga kali kam reh ku rumah tubuh anak i tengah jabu. Ndigan nge aku bage nindu rusur. Enda pagi nguku pagi sesura-surandu. Ersehatna kam ku lebe enda. Aku pe si barem ngerana, bujur. Kataken bujur man Dibata, i ja enggo ikawalina kita pagi-pagi nari, ciger, asa kereben enda alu mehuli. Ya, terkhusus man kam, selamat man bandu, enggo kam pejabuken anak, gedung enda, tambah-tambah rejekindu, sehat-sehat kam ya. Terkhusus ka man bandu, bebere kami, Rio, ras anak kami, Nila, enggo kam ipasu-pasu ndai i gereja. Adi kena, adi menurut Bapak, tuhu-tuhu luar biasa. Maka bage nina Bapak, pendeta si masu-masu, kalimbubuta Ginting mergana. E maka e tuhu-tuhu luar biasa, double-double kari, tambah-tambah kal rejekindu, sehat-sehat kena kerina. Terkhusus man kam kakak kami. Selamat man bandu kakak. Adi kunen arah perciremndu, seri kal ras iting perbuang uwe. Mis kuinget pe. Sehat-sehat kam kak ya. Selamat man bandu. Bujur. I tengah-tengah kerja guna ndungi peradaten anak kekelengenta beru Tarigan ras Perangin-angin mergana. Si pemena lebe kataken kami man bandu kam, bebere kami ntah pe anak kami Romi. Selamat man bandu kam duana, i bas kam enggo ngaloken dahin si bagenda rupa. Sampur kal rejeki ras pasu-pasu ku tengah-tengah jabundu, ras ertambah-tambahna kemalemen atendu. Jenari man kam kerina, man kam lebe, agi kami, beru Ginting Suka. Arah perciremndu e, nangtang kari si ngalah-ngalahndu dekku. Tek kita maka Tuhan si erdahin bas kam, janah nambahi kemalemen atendu i bas kam enggo pejabuken anakta i bas paksa enda. Man bandu pe kerina teman kami, Tarigan Sibero, apai pe kam la erndobahen, ikataken kami man bandu, selamat i bas kam enggo pejabuken anakta. Janah mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kita, jenari man bandu kam anak kami pengantin duana. Selamat nakku i bas manteki jabu si mbaru, bagi kata si arah lebe ndai, adi kata-kata kerna ayat-ayat nindu, lebihen kam asang kami nina ndai bapandu. Jadi ate kami ngatakenca, tetap kam ersukuten man Tuhan i bas kam manteki jabundu. Ula kari enggo bagenda pangkat kami atendu, pangkatndu pe banci kari lanai cocok adina la kam sisuruten i bas jabu. Nina ndai beru Tarigan e, surut kam sitik nina. Ula ban mawar berduri nakku tapi mawar melati lah ban gelah merim lalap i bas jabundu. Gelah alu bage tambah sukacita, man nandeta, bage pe man kerina keluargata. Me bage ninta Aron. Jadi mawar melati lah ia nakku. E maka gelah cirem lalap kam, meriah ka ukur kami, kami pe adi idah kami kam ndai rende me nakku, desep-desep kal pusuh kami, andiko ate kami. Tapi adi bagenda, cirem kam, janah tetap kal bandu pagi palasna kata Tuhan i bas jabundu. Bapakndu ndai pe malem atena natapsa surga nari. E me ate kami mpersingetisa man bandu. Jenari man kam kerina anak beru kami, apai pe kam la erndobahen. Oroli-holi nge enda ipersingeti kami, kari adi la kami ngerana sada pe kam la ngerana eda kami nindu, ikataken kami bujur man bandu kam kerina anak beru kami. I bas pengarak-ngarakndu dahin permenndu ras anakndu i bas paksa enda, maka Dibata si ersemulih man bandu, sehat-sehat ka kam kerina, sebab bagi kata si arah lebe ndai, enggo me enda mbelin kerina permenndu i tengah-tengah jabu kami, saja ngenca langa ka jumpa, totoken gelah banci ka teriahen ka pagi asa si enda si ban. Maka ikataken kami, mejuah-juahlah kita kerina, kam pe pagi nadingken Kuta Batam enda mejuah-juah, sehat-sehat, jumpa si nangkih mayang ras si nutu cimpa, gelah sampur kal keriahen i tengah-tengah jabunta kerina. Bujur. Lampas kam jumpa bulan ras matawari. Man kam pe man abang kami, Bang Romi ras kakak pe, sehat-sehat kam, jabuken anak si berem, bujur. Enggo. Kita itemanina asa gundari i bas keadaan sehat-sehat. Selanjutna, man kam impal kami beru Ginting. Ma tetap nunda kalimbubuta nterem, Ginting mergana. E maka, ersentabi kami sekali nari man kam kalimbubu kami. Sihamati kami kam kalimbubu kami Ginting mergana, apai pe la erndobah. Kerina kam seri Ginting mergana. Jadi bagem beru Ginting, nande Lumbung, sehat kam, enggo erjabu anakta si nomor 2, ya, dua nari anakta langa erjabu, endam tandana kita ersada, siapul-apulen kita kerna uga tanggung jawab anak nandangi orang tua, uga tanggung jawab orang tua nandangi anak. Enda enggo lakukenndu, ke depan enda anakta ras kelanta, mejuah-juah ia, sehat ia, cepat dapat momongen, e maka kari enggo beda ka gelarndu, lanai nande Lumbung. Enggo iting kari. Jadi bagem ning kami, man kam pengantin duana, anak kami, ras kela kami, kami bapakndu kerina enda ras nandendu nterem jenda. Jadi, harapen kami, kam banci setia, baik suami, baik istri, dapat momongen anak dilaki ras anak diberu. Nterem kami jenda, peganci-ganci kami ngerana bas teman sendalanen. Bujur. Sikelengi Tuhan, perpulungen si meriah ukur. I jenda sentabi ning kami man kam Mama Romi ras Mami. Bagenda ia ma gua gendangna bagendaken. Enda ting, kami ngerana arah sendalanen, rikutken kam rimpal ras Bapa Aurel. Jadi, i bas kali enda ndai, impalndu ndai la banci reh. Rikutken situasi ting. Jadi, jenda ning kami, selamat man kam, i bas kam enggo pejabuken anakta, si idah kami kam luar biasa. Bage, jadi tetap kam megegeh, sebab lit denga anakta dua nari, pagi ka ipejabuken bage. Jadi, uga pe situasi, uga pe si enggo sidalanken, si enda kerina perten Dibata si jadi. Jadi, bage em ting, sehat-sehat kam ku lebe wari enda. Bage pe man anak kami, Nila ras bebere kami, Perangin-angin mergana. Selamat, nakku, lampas jumpa bulan ras matawari. Sikeleng-kelengen kam duana, bagi kata si perlebe ndai, iakap kami pe, beluhen kang kam i bas kata si meriah ukur enda, bage. Jadi, em ia, endam sitik kata ibelasken kami, kataku enda kata tambahen, bujur. Pertama lebe, sikataken bujur man Tuhan. Arah keleng atena tetap nemani kita seh ngadi paksa gundari. Jadi, pertama lebe, kami jenda erbelas kondangken senina, sembelah kami Bapa Hendy Tarigan. Jadi, selamat lebe man kam keluarga Tarigan mergana, man impal kami Romi Tarigan, nambah pasu-pasu Dibata i bas kinilatihenndu guna ngarak-ngarak jabu sembuyakndu. Bage pe man kam kaka kami nande lumbung. Kuakap lanai bo perlu ih, me bage? Enggo ha. Iya, luar biasa, oke. Ya, jadi akap kami luar biasa penyertaan Tuhan ketika kita percaya, ya. Jadi, man anak kami, si jabuken bana, bagi kai nina perlebe, secara kesekolahan, kam mungkin enggo tamat, ya. Nah, makana lit pe si perlebe katakenna jurusenndu seri. Perguruanna seri, idandu bahaya ya di seri, me bage. Tapi sada hal si tambahi kami man bandu, bas jam ciger enda, mulai jam erpagi-pagi nari ndai kam ngaloken pasu-pasu bas tengah-tengah gerejanta. Sada hal kai nina ndai pandita, makana sikutip kami ndai firman si iberekenna man bandu tentang mempercayai, kepercayaan. Yakin kam bahwa kam nge pasangan hidup, me bage. Jadi adi enggo percaya kam akap kami, ku lebe enda si perlu kal itanamkenndu bas jabundu, man anak kami, ras bebere kami, sekolah ras njabuken bana enda itu sangat, satu hal si sangat jauh berbeda. Adi sekolah tentuna dahndu erlajar kita, sicapai tujunta, e maka lulus kita, e maka sialoken tanda kelulusen. Ndai kam enggo pasu-pasu, enggo alokenndu surat pasu-pasu. Bas kesempaten enda enggo ka kam dungi peradatenndu secara kalak Karo. Tapi kam langa tamat e, bage. Makana ku lebe enda, bas kita kalak Karo, lebeken, si leben, sialoken suratta makana kita erlajar. Tentuna akap kami ku lebe enda erlajarlah kam tetap. Uga kita kalak Karo, lit perkaden-kadenta kerina nari si debanna. Ya. Jadi, man kam, menarik ndai akap kami, kai nina ndai iting ni beru Ginting nina ndai, me bage. Banna ndai perumpaman mawar melati, mawar berduri, me bage. Jadi man kam permen kami Jesi. Sada hal perlu kami, enda pagi jadi inget-ingetenndu. Makhluk yang paling misteri dahndu, em kaum wanita. Jab bagenda, banci pagi adapindu e. Kami mamandu kerina ntah pe bapandu bagenda. Ban ruetna ni beru enda. Kai si tangger gulenta, Pak, nina misalna, me bage. Kai si pancing, ninta si dilakena perbapan. Makana dahndu, "Iya, aku bagena la kubeluh," nina. Katakenndu, "Manuk bani, nderbih pe manuk," nina. Padahal isungkunna kita kai si ban gulen, em wanita enda ruet. Ya. Jadi ngatakenca ning kami, adi enggo pahamindu pagi beru Tarigan enda makhluk si ruet, lanai kam banci la dame e. Makana si kita si dilaki, man anak kami Nila me bage. Adi dilakina dahndu gagah strong tempa me bage, tapi kami bagi kerupuk jange nge enda. Tandu. Kerupuk jange tandu gagah tempa, tapi adi kena lau tandu mis nge kesip ia. Ngatakenca kami si dilakina, kami butuh penampat. Makana tandu sada dua wari lah gia, ntah tenah kerja kam merangkat si neberu, kami enggo melani butuh kami turin. Makana ku ja pe ersada arilah kam. Engkelengi jabu Tarigan mergana ersada ari kam, engkelengi jabu bas Perangin-angin mergana ersada ari. Kam makhluk si la seri. Nina ndai pendetata. Adi seri ndai bahaya bage kira-kira. Jadi ya Mia, toto kami kerina, kami si tedis kerina sangkep nggeluh keluarga si tenahkenndu, akap kami, toto kami, sangap kam njabuken bana. Ertuah bayak, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Sukses sura-surandu, iberkati Tuhan pelayanan si embahndu seh ngadi gundari tercapai bagi si nisuraken. Bujur. Ibereken man kami corong enda, i jenda panggung kami sepengalon, i bas tegun dahin-dahin enda arah anak beru kami, Bapak Coy. Jadi, i jenda kami ngatakenca man kam lebe orang tua, Mamak Lumbung, me bage? Mamak Lumbung lah ning kami, selamat ning kami man bandu, i bas wari enda, enggo ka lebe dung sada episode, nina kin adi cerita ndai. Jadi telu rumah, telu episode, me bage? Enda sada episode enggo dung bage ia. Jadi, i bas paksa enda, enggo erdalan alu mehuli, kerna perjabun anak kami lah ningku sekali, me bage, Nila ras pe kela kami Jisi. Jadi, ertina, aminna pe kam sebagai single parent, me bage, ya, banci denga ilaksanaken bagenda rupana. Jadi enda me sada berkat si ibereken Dibata man bandu selaku kam nande i bas anak si erjabu i bas paksa enda. Ngasup kam ndalanken selaku jadi bapa, banci ka jadi nande. Adi idah nai jamanta bas ruli nai da kam. Kam enggo hebat kataken e, bagela aku rumah telu sada pe lenga, kam enggo ka lebe enda dung, me bage. Jadi, kam pe ke depan enda man Mamak Lumbung sehat-sehat ya. Bage pe man kam Nila ras pe Jisi, me bage. Ertina sekalenda enggo dung adat perjabunndu. Jadi erjabu e nina anakku labo ntabeh. Aku mbere tantang nina kam ntabeh ka erjabu teku, kepeken lang bage ia. Semakin lama semakin capek, apai ka jaman gundari akapndu bagi jaman-jaman kena kuliah me bage. Mungkin Nila anakku i rumah adek, juniorndu me bage. Jadi, melala si man adapen, si man tanggungen bage ia. Jadi endalah me bage ertina ke depanna, ya, ngarap kami, sada pesan kami, asal ersadalah arihndu kai pe la mberat. E ngenca kuncina, asal ersada arihndu, kam Jisi ras pe Nila, tidak ada masalah. Kai pe lit kerina solusina. Tapi ula kam si rubat-rubat, ula la ersada arihndu. Tapi i bas pelayananndu me bage, ertina yakin kami kam pasti tetap ersada arihndu. Jadi, enda me banci si peseh kami, Iya, jadi tambahi kami sitik nari me bage man kam anak beru kami Bapak Coy me bage, silih kami me bage, ertina, enggo banci ilaksanaken bagenda kami pe meriah ukur kami, enggo ka itenahkenndu kami bas dahin-dahin si bagenda rupana, kam pe sehat-sehat man anak beru kami. Jadi enda banci si belasken kami, sekali nari kataken kami selamat man bandu kerina. Bujur. Sembuyak seninandu, sepengalonndu, erkondangken anak beruta, Bapa Coy. Jadi, jenda ku ngerana man bandu kerina Tarigan si nterem selamat pejabuken anak, bage pe kam nande Lumbung, sukses kam ke depanna. Kam enggo wanita hebat, bage single parent. Bage pe man anak kami, selamat, sukses menjalani kehidupan yang baru. Semoga ke depan andalkan Tuhan dalam segala perjalanan hidup perkawinan kalian. Bujur. Bujur. Oh, cikak-cikak tiga liga. Ya, ersikap-sikap kam kerina puang kalimbubu kami. Puang kalimbubu kami tergelar kalimbubu telu sedalanen. Ya, bagas bandak dupal, bagas pal. Bagas bandak du. Ya, e man bandu kam kalimbubu kami si tergelar kalimbubu telu sendalanen. E, sikap-sikap kam, sekalenda panggungndu. Erbelas. Ia, mejuah-juah kam kerina kalimbubu kami, apai pe kam la erndobah. Sampur rejeki, sair mara ku rumah tendi. Mejuah-juah kam kerina ron. Ya, maja ranjang goban si pekuindu penggual. Ya, silakan mau menyalam. Oi. Terima kasih kami ucapkan, ya, kepada Bu Limbung yang sudah mengundang kami dari STM kita, STM Kasih Orchid, atas pernikahan boru kita Nila dengan suaminya. Dari kami, STM, mengucapkan selamat berbahagia, menjadi keluarga yang bahagia. Di sini saya mengatakan ada satu pepatah, ya. Kalau di dalam matematika, satu ditambah satu itu dua. Tetapi, kalau di dalam rumah tangga itu, satu ditambah satu tetap satu. Untuk itu, anak kami Nila untuk menjalani mahligai rumah tangga. Ya, adapun masalah tetap kompromi dengan suaminya. Mungkin, Bi, dari kami STM Kasih, kalau di STM ini, Bi, ada anggaran kita untuk pernikahan Nila, ya. Nah, jangan lihat dari banyaknya, seberapa pun itu, lihatlah, Bi, kedatangan kami begitu ramai, dan lihatlah keikhlasan kami. Untuk itu semua, selamat buat keluarga Tarigan Sibero dengan Perangin-angin. Terima kasih. Oke? Ya, terima kasih ya buat STM. Dia malulu, tapi yang gundai daiko. Kai tu dia malulu. Ya, cek. Bagi yang sebaik gua. Sinangkan. Ya, momo man banta yang merasa kehilangan kunci motor, BP 5990 RE. Iya. Yang merasa kehilangan. Yang merasa kehilangan Ya. Ya, gambar pulung tiga lingga berot nugerana, belang. Ah, tisik. Oh. Ya. Bau bantil. Ya. Ya.